Fakaalofa lahi atu ke he magaaho afiafi nei, hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi. Fakamua, kua fakamooli mo talia he Fono Iki Pule ke fai hikiaga ke he tau faahi gahua fakatufono. Pihia he talahau mai he Palemia ke he fakaholoaga News of the Week he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e falu he tau hikiaga nei, to fakatū ai falu a tau faahi gahua foou, tuga e faahi gahua futi ika. Kua amanaki ke uta kehe mai he faahi gahua fonua he magaaho nei, mo e eke mo taha faahi gahua kehe. Pihia foki ni e faahi gahua ma e hikihikiaga he matagi, ha ko e mahuiga ke he tau fakaholoaga nei ke he lalolagi he tau magaaho nei. To fakamalolō foki e tuaga he faahi gahua ko e External Affairs, ke eke mo faahi gahua ko e Foreign Affairs. Talahau mai foki e Lilifu Palemia, to fai hikiaga foki ke he faahi gahua tanaki tupe, to eke ai mo taha he tau ministries, putoia ki ai i loto e tau pisinisi he fakatufono, e tau state-owned enterprises. To fakatū foki taha ofisa ne fakahigoa ko e Policy Management Unit, ke fakagahua ki ai e tau takitaki ulu fakatonu, mo e manako e Palemia ke gahua a lautolu nei ke he fale fono foou. Kua fai hikiaga foki ke he faahi gahua he Fono Iki Pule mo e Fono Ekepule. To nākai fai faahi gahua pihia, ka e kua tū tokotaha e ofisa he Fono Ekepule mo e taha e ofisa he Palemia. Pehē e Palemia, ko e tau fakatokaaga nei he fakatufono kua leva e tohia ke he taha hokotaki mai he tau kumikumiaga he pulotu ko Matagialofi Lua'iufi he 10 e tau tau kua mole. Mo e kua leva e lata ke fai tauteaga ki ai. Hanei, kua amanaki ai e fakatufono ke fakagahua e tau fakatokaaga ia. Amanaki ai ke fakatutala fakalaulahi mo e takitaki he matakau pule gahua, ko Ida Talagi-Hekesi, ke he taha aho he faahi tapu nei, hagaao ia ke he tau hikihikiaga nei ke he tau faahi gahua he fakatufono. Tokologa kua tolo atu ke he maaga ko Alofi Matatau Kiafaga, he aho Faiumu he faahi tapu kua mole, ke lata mo e taha faiagahau mahuiga he Ekalesia Alofi, ke he faituga Sailo Ua, ke fakamonuina e veveuaga he tau maka mo e taha pepa fenoga he tala mitaki. Kamata ai e faiagahau mo e taha fakamonuina ke he veveuaga he tau maka ne tohia ai e tau higoa he tau akoako mai he maaga ko Alofi kua fua ai e gahua he Atua ke he falu a tau maaga Niue, ti pihia mo lautolu kua tuku malele ke he tau gahua he Iki ke he tau motu i fafo. Pihia foki e veveuaga he tau higoa he tau ulumotua he maaga ko Alofi. Kua fakamonuina foki e taha pepa ne tohia ai e tau tala tupu fakaholo ke he tau gahua he Iki ke he maaga ko Alofi. Foaki age e lilifu ia ke he Palemia ko Dalton Tagelagi. Kua ha ha ia au e lilifu ke vevete e pipi he tohi, ke lata mo e tau tala tupu fakaholo he Ekalesia Alofi Matatau Kiafaga mo Nukututaha. Ko e fenoga he tala mitaki, kia fakamonuina mai he Atua e mailogaaga mo e totouaga ke he tohiaga po ke fakamauaga uho nei, ke lata ia mo lautolu ne fakafekau ai, nākai ni ke he Ekalesia nei, ka e pihia ke he falu maaga i tua, mo e tau motu foki ki fafo, kia monuina e pepa nei. Ko e fenoga he tala mitaki. Tō lahi e mahu mo e monuina e aho he maaga ko Alofi ke lata mo e tau fekau he Ekalesia. Kua foaki ai ke he faituga e tau fakaalofa ko e 43 e afe tālā. Mo e fakamatala ai, ko e 28 foki e afe ne tamai ai ke he tau online banking. Ko e katoa he totouaga fakamua ke he tau tupe he aho Faiumu, ma e tau fekau he Ekalesia Alofi, ko e molea e 71 e afe tālā. Oti e tapuakiaga mo e tau fakaholoaga ke he faituga Sailo Ua, ti o atu ai ke he malē i mua he fale akoako ke lata mo e tau fakaholoaga ke ua aki. Kua fata e tau galue ke he tau laulau ke kai ai e tau uiina. Kua tufatufa foki e falu e tau pepa fenoga ke he tala mitaki ke he falu a tau lilifu ke he aho. Tō lahi e mahu mo e maali he aho Alofi, kua kau fakalataha oti e tau tagata he maaga, pihia mo lautolu ne o atu foki ke he falu a tau ekalesia kehekehe he motu. Hanei e akoako he Ekalesia Alofi ko Reverend Navy Salatielu, ne takitaki foki e ia e komiti gahua ke he tau fakaholoaga nei, mo e haana tau manatu fakaaue ma e aho. Ka e ha i ai ha ko e tau manatu fakaaue. Fakaaue ke he ha tautolu a motu. Fakaaue ke he ha tautolu a maaga. Ha ko e tau lima lagomatai, tau loto fakaalofa, mo e tau logonaaga, kua uho mo e ofania. Fakaaue ke he tau monuina kehekehe, kua maeke ai ke fakamaligi mai he nofoaiki he Atua. Ke lata ia mo e ha tautolu a fakafetuiaga ki loto he faituga, ti matutaki ai a tautolu ke he taonaga fiafia nei. Oue tutulou ke he ha tautolu a fakafetuiaga. Mo e agaaga lagomatai mai e Atua ke he ha tautolu a tau momoui. Mua atu ke he ha tautolu a tau poa liogi. Mo e fakavē mau a tautolu ke he Atua, ko e puhala ni a ia ke lata ia mo e ha tautolu a tau momoui. Hanā ne fakakite mai e ha tautolu a tau mamatua tupuna, e talahaua, e finagalo mo e tala mitaki he Atua. Ka e fēfē la e logonaaga a tautolu ai nei, ke he vahā kua hoko mai ki ai a tautolu? Pihia nakai e logona e tautolu, ke tuga e ha tautolu a tau mamatua tupuna i ne aho mua? Tuga ni he fa mahani ke he tau faiagahau lalahi pehē nei, kua tā pauaki e tau mē ke lata mo e aho. Pete ni kua tō e uha, ka e fakahoko e tau mē mo e tau koli ke lata ia mo e aho he Ekalesia Alofi. Kua kau fakalataha ki ai e tau maaga ne ua, ko Alofi Toga mo Alofi Tokelau, ke lata ia mo e aho he Ekalesia ha Alofi, matakau ke fā. Fakakite e tau manatu nākai fiafia he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi, ke he aho fakamua he fonoaga lahi he tau takitaki he Fakatufono ko e National Summit, ne fakahoko ai he faahi tapu kua mole. Nākai molea e 30 e tau takitaki gahua he tau faahi gahua Fakatufono kua fakalataha atu ai ke he aho fakamua he fonoaga mahuiga nei. Hanei falu he tau manatu he Lilifu Palemia ne fakakite ke he fakaholoaga News of the Week he aho Falaile kua mole, hagaao ia ke he tau kakano ne fakakite haana tau manatu nākai fiafia ke he fonoaga ia. Ko e fono nei, tuga ni he tau kua mole, ne mau ke fakahoko he September. Ha ko e amanaki au ha ke iloa mai ia lautolu, mo e kitia e hala vaka he Fakatufono e ki mua. Kitia ha e tau mena ne i tua, ke lata ia mo e haaku fakailoaaga he fakamatalaaga he aho he Pule Fakamotu. Ka e ai hoko, ti hoko mai ke he Oketopa, ti hoko mai ke he mahina e, so ko e mena ha mautolu ne iloa age ke he faahi tapu kua mole, tuga pehē igatia ni a lautolu pē lavelave, lavelave. Ka ko e poaki he Fono Ekepule ia mo e haaku poakiaga, nākai fakahoko e fono ha tautolu, ai uta ke he tau ka hau. Ti pogipogi Lotu, haaku fakamatalaaga, gahoa e tagata ki loto he fonoaga. Ko e nā ia ne fakakite e au e ai fiafia, ha ko e iloa e lautolu, ka pehē kua vagahau, kua poaki mai e tau takitaki, kua lata a lautolu ke hohoko he tulā to kamata. Ka e mai he nā ia logona foki pehē ha ko e moua laia e agenda he pogipogi, ka e ua fakaaoga e tau mena ia. Kua iloa ka pehē kua hea he tau takitaki e fono, fakamalolō ke hoko ki ai ke he tulā, ano fa lata ki ai ha ko lautolu ni ne hagaao mitaki a lautolu, ha ko e hoko tau takitaki, nonofo, ka e tuga na ha ko e tau fakaaoga, gahua ke he tulā, ti ha i ai foki e tau magaaho ne fafati ke gahua ki ai, ka ko e haaku fakamafana ki ai, ke he vala ia tau ne tala ki ai, ko lautolu, ka pehē poaki atu ke ta mai e hokotaki, po ke ta mai ha fakakiteaga nei, fakamafitifiti mai. Ai pehē ka ha, ta atu ke he faahi nei ta mai la he tau ka hau. Ka ko e nā hei tau fono fakaofo, ha ko e matua ekepule, ti ha i ai falu mena ne ai maopoopo ke he mautolu a iloaaga, ti manako ha ke moua mai falu a tau tama hokotaki kūkū, ke lalafi aki ke he tau fakatutalaaga, ti falu magaaho ha mule ke moua e tau fakailoaaga mai ia he tau ofisa. Mo e fakamanatu age foki ni ki a lautolu, ua nonofo a lautolu ke toga pē to poaki mai le e Fono Ekepule, po ke pehē e Fono Ekepule ke taute nei, to taute, iloa e lautolu e tau mena ke taute. Ti taute, iloa e lautolu e tau mena ne kua ai hako, maeke a lautolu mo e hake mai ke he Fono Ekepule, ke pehē pulega mai, o mai la ke taute pehē, liga ai hako e hala e, ke mautolu e hala. Tau mena pihia haaku ne fiafia ki ai. Pehē e Palemia kua lata ke fai hikiaga ke he tau puhala gahua, ke aua fakatali tumau ke he Fono Ekepule ke fakakite e tau puhala gahua. Ko e fonoaga ke ua aki a nei he Fakatufono, takitaki he Palemia ko Dalton Tagelagi, ke onoono ke he tau fakatokaaga gahua he Fakatufono ki lalo hifo he pepa fakatokaaga gahua ne fakahigoa ko e National Strategic Plan. Taha he tau ulu fakatonu ke he fonoaga, ko ia ko e ulu fakatonu he faahi gahua Tāoga Niue ko Moira Enetama. Pehē a ia, ofo foki ni a ia he tau nei, ha kua nākai fai fakamauaga ke he tau fonoaga mai he tau kua mole. Ko e tau mena mitaki a nei ke fakatutala e tau fakatokatokaaga he Fakatufono. Tuga ni he tau kua mole ne mai a mautolu fakatutala. Ti loga e loga e tau manatu, ti mitaki foki e tau manatu. Ka e ofo au he hoko mai ke he tau nei. Ko e nākai fai fakamauaga e tau mena ia ne tutala e mautolu, ke maeke a mautolu ke onoono e. Ai mitaki mooli e manatu nei kua fakakite he tau kua mole, ke fai mena ke taki aki he tau foou nei mo e hagaao atu ki mua. Ti hanā, kua liliu mai tuai a mautolu, ke liu ke veu e tau vase pepa. Ti kaeke ni ke hake, e nākai hako e vase pepa, ko e lali ke fakahako a nei, he fekau he aho nei. Ka to hako la nakai? Pehē e Lilifu Palemia kua lata ke fai hikiaga, mo e lali ke tātānaki tupe ma e tau gahua he Fakatufono. Ha ia a lautolu he Fono Ekepule ne fai lali ke moua tupe lagomatai mai fafo, ke lata mo e tau gahua, mua atu ha ko e gagao Koviti nei. Ka e kua lata he tau takitaki he tau faahi gahua ke fakamooli ke he ha lautolu a tau fekafekauaga. Pehē foki a Moira Enetama, kua lata ke liu onoono ke he tau fakatokaaga ke gahua ni e tau tagata gahua Fakatufono ke he fā e aho. Ko e tau tau kua mole, ne fakamooli ai he Fakatufono ke gahua e tau tagata gahua fā e aho he faahi tapu. Ti fiafia lahi e tau tagata gahua, fiafia foki au nei. Ka e o mai he hala, ha ha i ai e tau matolitoli ne kua lata ke liliu ke onoono fakamahino ki ai. Ti fita ni e kau gahua he Fakatufono he onoono ke he tau matolitoli ia. Ka e mai he tau kumikumiaga, nākai fai kitekiteaga fakamakutu ke pehē, ko e ha ne pihia e tau talahauaga he tau tagata gahua he Fakatufono. Ko e ha ne manako e lautolu ke gahua ni, ke mau ni ke gahua fā e aho. Ko hai foki a lautolu ne lahi ke talahau e talahauaga ia, ko e tau fuata kia, po ko lautolu ne kua tata ke okioki mai he tau gahuaaga, po ko lautolu ne kamata la ia ke he tau gahua. Ko e tino he kumikumiaga ia, ne nākai la kitia ia, ko e ha ne talahau pihia ai e tau tagata, ke nākai manako a lautolu ke liliu ke gahua he lima aho he Fakatufono. Taha e vakalele Medevac ne hoko mai ai ke he motu, he aho Lotu he faahi tapu kua mole, ke tā atu ai fakamafiti e taha e peiseni ki Niu Silani. Iloa ai ko ia e peiseni nei, ne pakia a ia ke he tau feua pele lakapi league. Ko e fuata taane 25 e tau tau moui haana, iloa ai ko e pakia a ia ke he taha feua fetoko rugby league he ua faahi tapu kua mole. Kua lali e tau ekekafo ke lagomatai ki a ia, ka e kua lata ni ke tā atu a ia ki Niu Silani ke he levekiaga he tau ekekafo i ai. Kua fakatauō a ia mo e haana a tau mamatua ke he vakalele he aho Lotu. Iloa mai ai he tau magaaho nei, malolō a ia mo e mitaki haana a malolō tino. Ka e manatu a ia mo e haana magafaoa ke he tau liogi ha tautolu, he ha ko e tau matematekelea nei. Kua amanaki e Fono Ekepule ke fakahoko e lautolu e fono fakahiku ma e tau nei ke he aho Lotu ko e aho 15 he mahina Tesemo. Kua fakailoa mai he Ekepule Motu ko Terry Coe, loga e tau hūhū mo e tau kupu pulega haana, ke lata ia mo e fono nei. Ko e laulahi he haana tau kupu pulega, hagaao ia ke he tau fakaholoaga ke lata mo e faahi gahua malolō tino. Pehē a ia taha he tau kupu pulega haana, kua lata he Fakatufono ke fakatū taha fakaholoaga, ke sivi e tau malolō tino he tau tagata he motu, kua molea e 18 e tau tau moui ke hulu a lautolu, ke kitia ko e fai gagao nakai a lautolu ia. Taha foki haana kupu pulega ke fakatū he Fakatufono taha potaaga tupe ke lagomatai ke he tau totogi, ke he tau referrals mo e tau totogi he tau vai ke he faahi gahua malolō tino. Ko e taha he tau hūhū he Lilifu ko Terry Coe ke hūhū atu ke he Ikipule he faahi gahua malolō tino, ko e fai tagata nakai ke gahua he faahi gahua hulu, X-ray, he fale gagao he tau magaaho nei. Kua kumi atu a Midday News ke he ulu fakatonu he faahi gahua malolō tino, ko Doctor Eddie Akauola he pogipogi nei mo e pehē a ia, ko e tagata gahua hulu ha lautolu, kua fina atu a ia he vakalele i ne afi ha ko e haana okioki fakakū mai ke he haana tau gahua. Amanaki a ia ke liu mai ke he motu he aho 10 he mahina Ianuali he tau foou. Kua fai magaaho kua liu atu e Komisina fakamua ha Ausetalia ki Niue, ko Susan Allen, mo e hoko mai e haana hukui ko ia ko Karen Murray. Kua fakatutala a ia mo Esther Pavihi ke he faahi tapu kua mole. Talahau mai a Karen Murray ki a BCN News, ko e motu ke fā aki a Niue, he tau motu Pasifika kua gahua a ia ki ai. Gahua a ia ki Nauru, Atu Motu Solomona, mo Tuvalu. Oti mai haana a tau gahua ke he motu nā ko Tuvalu, he mataulu he tau nei, mo e fiafia lahi a ia ke hau ke gahua ki Niue, ke hukui ato fakailoa he mahina Ianuali he tau ka hau, ko hai ka eke mo Komisina foou ha Ausetalia ki Niue. Talahau mai a Karen Murray, ko e haana a tau gahua ke matutaki e tau fakaholoaga he Fakatufono Ausetalia ki Niue, mo e maeke foki a ia ke lagomatai e tau tagata Ausetalia he motu, po ko lautolu e tau tagata kua manako ke o atu ke he motu ko Ausetalia he tau mahina i mua. Kua fakailoa ai he faahi gahua leoleo he aho Lotu he faahi tapu kua mole, taha lautolu a tau satini ko Albert Tasmania, ko ia taha he tau tagata tokolima kua tuku ai e tau higoa ke moua taha fakamailoga mai he motu ko Ausetalia, ha ko e haana tau gahua ke fakamitaki mo e lagomatai e tau gahua ma e tau fifine ke he faahi gahua leoleo. Pehē e fakailoaga mai he faahi gahua leoleo ke he taha he tau satini, ko e satini ko Albert Tasmania, ko ia taha he tau finalist ke he tau fakamailoga, ko e Champions of Changes ke he tau fakaholoaga Australasia Council for Women and Policing, ACWAP, Annual Awards ne fakahoko ai ki Brisbane. Tokogahoa e tau leoleo mai he tau motu he Pasifika kua fakatū higoa ai ke he tau palepale pehē nei. Ka ko e laulahi ko lautolu ko e tau leoleo mai he tau motu ko Australia mo Niu Silani. Ko Albert Tasmania taha he tau leoleo kua leva foki e gahua ke he faahi gahua leoleo. Fina atu foki a ia ko e taha he tau leoleo tokovalu ha Niue ne o atu ke lagomatai ke he tau peacekeeping ke he Atu Motu Solomona. Ko e tau fakaholoaga ha RAMSI a ia ne kamata he tau 2003. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, amanaki ke liu feleveia ke he faahi tapu ka hau, nonofo ā mo e monuina e pō.